Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 22, 8 month, 2026. De da·alna bang·a na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·aigen. De da·alni isaprangko nana skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalode first-o beta kal·a, 41 kal·amo. 41, second-ode beta kal·ana, 52 kal·a. Ian na·simangna mijalode, anga na·simangna second-nikosa first-o kal·e galtaijokmo. Anga na·simangna pangnan mijal salgni ong·engjok. Ia single 2 kal·gipaba anga na·simangna second-o tariatako first-o kal·jok. Mijaloba na·simangna second-o tariatakon first-o kal·amo. Jemangan na·simang second-niko meliode first-o kal·na gita man·aigen. Anga na·simangna second-ko 12 bajirangni somoion upload ka·atenga. Jemangan na·simang second-ko ra·na skode, second-niko first-o ra·na skode, man·aigenmo salon. De da·alni isapo anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Da·alo anga house ending-oni a·bachenge on·atgen, second-oba anga na·simangna 53-rangkosa on·achim. Ian 52 guamo. Anga 5 house-oniko na·simangna second-oba mijalo direct number-o on·achim. Ian na·simangna 53-sa donga, 52 kal·jok. Jebongbo da·alo na·simang angni formulako kal·aina man·aigen, jemangan na·simang kal·a, salanti kal·a, kal·gipade kal·na gita man·aigenmo. De gitalgipa manderang angni video-ko namnikengchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atgen. Da·alo anga mijalni first, second-ko isape na·simangna house-ko ra·baha. Da·alni house-de 9-ko man·ane. 9-ko man·a, 0-ko man·a. Ending-ode betako man·ana, 2-ko man·a, 2-ni value-ara 7. Da·ode jemangan da·alni bako house-ko ra·na skode na·simang 9 ming 0-ko ra·bo. Ending-de na·simangna 2 ming 7. Ia house ending-oniko tari kal·ode guti mingchigni gapgen, skanggipa na·simang 09, 90 dake kal·chengbo. 09, 90, 09, 90 dake kal·chengbo. 72, 27, 02, 20, 97, 72, 97, 79, 92, 29, 07, 70 dake na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·aibojok. De da·alni pial number-ko anga na·simana mingbonga select ka·e ra·bengamo. Jemangan mijalni comment-o ka·engachim. All pial on·atenga, jarade on·atengoknemo. All pialkode na·simangna on·ja. All pialode pial number-de mingchiking donga. Indiba anga na·simangna pial number-ni gita mingbonga select ka·e ra·baramo. Da·alni pial number-ode na·simana mingbonga angni formulani gita select ka·e ra·bara. Jemangan pial number-ko kal·na sikode. Double 5, double 5, double 8, double 6, double 2, double 3. Iako na·simang ra·enina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana double 8-ko on·atenga. Ia double 6-ko on·atenga. Jemangan na·simang pial number ra·na sikode, ra·ebo. De da·o anga na·simana direct number-ko on·atna. Jemangan direct number-ko kal·na sikachim. Direct number-ode anga na·simana 1 house-oniko select ka·e ra·bajok. 18, 15, 15, 16, 10, 12. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode ia 10-ko ra·e nibo. Aro ia 16-ko ra·e nibo. Jemangan kal·na sikode iako kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana bon·kame hit number-koba ra·benga. Jemangan hit number-ko kal·na sikachim. Da·alni hit number-ode anga 2 house-oniko select ka·e ra·bajok. 23, 21, 25, 20, 26. De, ripengrang unikode na·simana ia 26-ko on·atenga. Ia 23-ko on·atenga. Jemangan hit number-oniko kal·na sika, kal·aibo. De, da·alni hit number-rangde iarangan, jemangan na·simang isapko kal·na sika, kal·aibojok. Da·ode anga na·simana jumangko aganate ninamo. Jumangchiara mijatamo angni jumang nikgipade seknachi chimangmang nikamo. First-o kal·genma, second-o kal·genma, na·simang pe·e ra·e nina gita man·gen. Da·ode mande sigiminkoara coffin-oniko di·tomeminga. Mande sigiminko coffin-o donatengamo. Mande sigiminkon da·ode biara tangara tangpiljajoka niming gopa gopna ra·egenok niming bang·batan ia mande bang·an chilangenga. Ineba paksachi sakgni, paksachi sakgni chilangengamo mande sigiminko. Da·ode na·simang ian dake ia jumangko pe·e ra·e nina sikode anga na·simana jumangkode ian sekna chichipak nika. Jemangan jumangko ra·na sikode ra·e nibo. Ia mande sigiminde na·simana 9 ong·aigen. Coffin-de basakobade 0 re·a na·simang 4-ba re·ane. 94, 49 aro 01, 10 dake ra·na gita man·gen. Jemangan na·simang jumangko ra·na sikode ra·e nina gita man·gen. Ian mande sigiminde na·simana haida basakobade bot doniko kal·naba donga. Jemangan na·simang bot-niko ra·pile kal·na sika, chape kal·na sika, na·simangni changa gita kal·na gita man·genmo. Anga na·simana jumangkode ian mande sigiminko coffin-oniko ra·ongkateming aro donatpilenga. Na·simang jemangan jumangko ra·na sikode ra·e nina gita man·gen. Basakobade ong·a, basakobade ong·ja. Isapo na·simana ian angni second-na tariatgipako mijaloba ian 41-ko anga na·simangna mijalo on·a dongachim second-na, first-on kal·taijokmo. Da·alba haida na·simang second-niko first-o ra·na gita man·aigen. Basakobade angni isapkoara first-onikon second-o kal·skaa. Basakobade second-niko first-o kal·skaa. Na·simang ulta grike jemangan ra·na sika ra·ebo. Angni da·alo on·atgipa direct number, hit number, anga na·simana direct number-oba mingbonga select ka·e ra·baa. Aro hit number-oba na·simana mingbonga select ka·e ra·baa. Hit number-ode ian 2 house-oniko na·simana select ka·e ra·bajok. Jemangan ra·na sikode, na·sima ra·e nina gita man·aigen. Basakobade mande siako ripiako nikode na·simana 01, 10 kal·batamo. Basakobade kal·a, basakobade kal·ja, basakobade na·simana 9 house, 9 ending dake kal·a. Jemangan ra·nakode na·simang dake ra·na gita man·gen. 9 house, 9 ending dake ra·na gitaba man·aigen. De, da·alni video-de iarangsan, nisugipa sakantikon mitela.